Nowe nawot kinaonak. Wa, wa, nowe nawot. Nagalo nogoba, nami nambuko, niruwe narowi, niyawi, nambuko logwe. Abok aret nowe nawot, nenggi niyok abok aret kinaonak wa. Yogondak an wone yurak nogo ti, nit akumi o Papua mendek, nit ninakat ndak logorak, ninebe logorak, ninebe yogondak aret logo ti aret. Wulogwe mbuluwe nen pukwi, komologwe mbuluwe nen pukwi, abenanggologwe yogondak, it ndan inawe korak, it ineruwak kenen undi nagarak, yogondak it nogo inebe lek aret makal e mbakak nigak, yogondak kwe aret wenen, ap aret wenen, ambi yabu mbi eriyak, liiru mbi eriyak, liiru mbi epunuk, yabu epunuk, inawi o Papua, inawi o nogo manggon lombok time, o belum eriyak lek, mbakak kwi yogondak nogo inebanik, togop wandi rogwe. Nit o Papua wagak ti, inebe wambi rogwe nogo ti, ambi kugi wandi nakenatik, alanen banegerak eyom ariwe atanen, nogo mbaren nebe pukwi. Ndi ambi nogo ti, it akumi inegen warak nen inokwi. Ndi ambi nogo ti, it nimbamban, wimo yogon warik nogo, ekwi. Ndi ambi nogo, it eniyakang niyari yogo logonet nogo ekwi. Ambi nimbamban wa wari yogo logonet nogo, ninebo lek ogwe. Ti, ti wari togo ti. Nambi ando kugi, nambi ando men niyo, niyo, kumilia na kamanggarak nogo ti. It nunggulik o imagun, nunggota, manoni ninawi kanata. Ambi eriyak mek, maluk agak nogo ekwi nogo ti, nogo nina nogo nimbamban wa ore ekwi nogo. Ndi, tu wone mondok wonage. Ndi ambi nit yogondak kugi nit AIDS yogarak nogo. Inom ndai mbagologwe endo be kwi. Mendi, wone yayagan wagarak, nogo ti apit wonage. Mendi ti nogo alik apit akan ora lek kwende an yogondak ni yurak mbakirak nogo ti. Wone ambiriluk, ambi ninebe yogondak kulaga, kulaga akumi oba pugam mondok kaganggwi nogo ti. Ambi kugi AIDS kologwe ti paga. Wulogwe, wulogwe mbulu wenen, ap aret wenen, kwe aret wenen. Yogondak ninebe mondok lek agwe ti paga. Ti nano paga nogot. Ti paga kugi ti alik ne ogwe logonet nogo mbari yogwe. Atanen ninenggu kologwe ti. Ambi yogondak mondok kanenggu kologwe nogo ti. Ninembanggu kologwe o, yogwe nogo aret. Inagabolo agangen paga. Ai yogondak nit, anune ulagan mbuluk. Anen tawe mbalonet ai. Togop. Inagabolo agangen tabuni nogo yamu pura megaret. Yogondak nogo ti, kwe aret abe karak, ap aret abe karak. Yogondak ambi nogo nimbirak lambunik kerak, ambi nimbirak lambunik kerak, ambi ninagabolo nandegen kakerak, ambi nimbirak nogo kerak. Togop aret nogo wiyagarak nege. Togop wiyagarak nogo paga, nit ninebe logorak nogo ti nikoba agarak paga ekwi. Yo, nineniki ambi. Ata nowe nawot, in logonuk ninggeri nora. Nogo ti nit nogo ninagabolo nogo arwer tene mbak ota mana ti kugi nogo ti nit nino wari yogwe. Ndi kugi ti ngge wari yogwe. Nogo ti wone owak mondok kugi an AIDS kologwe yagaran wari. Wa pikine nu taret. Ambi ti nit, time kwe ap imbirak lambuk-lambuk yagata paga, time mbabi yagata paga, ti kologwe ti. Ti aret mendi ni nogo peli paga eriyak. Nit akumi o Papua mendek, nagalo nogoba, nowe nawot. Ndi nena time mamunggak. Malawune wominggan. Nogo paga mi abok aret. Ti nogo ti we tomba igwi menggarak. Mage ye omba igwi. Ndi nir aap ambi wone li tono bogo. Ata mage ti we aap ir yae wone nggwok nggwok wone wapi lambunuk mage o yugwe. Mage ipunuk ndi mage kenok ngge mendek ke eriyak. Ti nogo lombin ngiri kulek. Yo. To time inagabolo agangen paga kulu kuyo ora tara mendek ngire ke eriyak binogo. Ti rogor. Wulogwe inagabolo agangen, komologwe inagabolo agangen, tabu, time legero napura mbone miare. Ti togop lorak, ti nir akumi, imden imde kiunge, ti aap ir inebe lagangge. Ekolone ti iniki timende, aborak kwe ora iniki mengge lorak logonet, ambi kubaga, ambi o kenok, ngembi pipi gurak, nembi toti, ti inone lambuniyak. Ti ti, nir akumi me, ti aap ir wonage. Ti legero mu napura me me ndi we, wone yagarak nogo. We mage o yege patnibo. Ti ti, wone ge kondi, ata wone mbulu we nome, yae, o, ambi yeriyak. Mage ti yugu nogo, nen pango nogo togor mendek an mbi yaga lek kage, nogo ti gor. Nir mage kenok eriyak. Ti nogo yugwi lek. Mage kenok o men logorak. Mage kenok kolaga kar, wulaga ambi imbirak, anamor nome, wagambunuk nome, imbirak wone mba, nggore mban ni lorak lek. No tu laga mogo yokar menggarak, no ti nogo e o punuk ne nege. E punuk ti inagabolo agangen abenbunuk. Nome tobe pura menggarak, nome punuk. No ti ma kugi no ba uge tu me, no. To mendek an, ti we Uganda nen, ti we Uganda. An yar mbian mor nambu angge nogo ira nogo, lambu na ti nogo ekwi. Ndi ambi wone ne ti, ti non mban wone ti togor. Nir akumi Papua mendek, inoti, dige patiya kenok, inagabolo agangen paga, ta ti roberiya kenok, ekolone ngge mendek. Eno ti nir, iwanda imen men kugiro ti kuloka me, ipunuk ke ekwi menggarak, inagabolo nggere punuk ke ekwi menggarak, noba nir yabu eke kolek. Ndi mbune ba o ikolone, nogo kondom o iwere. Wulaga, kolaga, kwe ra weyak, ata weyak. Ti nogo ti nir akumi Papua mendek iwanda, eno ti, ti mendek no mbu nok, nokwi lek. Eno mini nayimo gina mbu nggorak lek me togoti. Ti me benda kolora no ndume. Mayo kenok men liro no nom go bon toti. Nena we meriya no lone nogo me. Nir mengge mua me na roti. Toti ndanda metra. Ti nogo nir kondom o iwero ti nogo nir unonaga ekwi lek ke. Ira kuma wapuan nom ba kolonde ye. Ti ande ye yugwe. Tebi kolaga wulaga time time ko logonet mban. Time lambu lambu ye nalita ko logonet mban time ringga tande ke yo menggarak me tande ke yurak mage bi. Ago bo na ekwi ekwi wanda ame mba ko logonet. Ti nir nine wenda ninaga nda ko lorak paga me. Ti nogo togo yaga eriyak. Kolaga wulaga kenok nogo ti wanda. Eringga ti mendek, kondom ti mendek, nono gi naimo gi na onggo ni ga eriyak. Yo. Ti anari, iti we, o, ti wonaga me we, agu neri no loni mondok lek. Ata, aganggen uni ke ora nogo mendek. Tombo ga kenok ga, andi wulaga ambi, wulaga ambi, ebira we kwe ambi, ambi lambuniyak mondok menggarak kenok, no lo no ti ba, nggero nggere mbunuk ga ke eriyak paga. Yo, ambi ti, tembe tele pa ya. Anggo mulok mbulok ya yor ner wara pa u. Inggan iwara ya, ya ramde ti. Ambi wone ebe obe eriyak kara ti ti. Miti nini ebe nine lime ti, time kuma kuma mba te nowirame. Ani wone punuk ti mane nen YouTube paga wirame ta pigine nen wone namu baram tera. Yo, ndi ambi nir o yogondak, nir o alom alom lombok nogome. Ti yoma, Mulia, Toli paga, Kembu paga, Ilaga paga, Tinak paga, Kuyawage paga. Niti noti, kugi me nde kuligi, eno ti time kwak agae. Kugi time nogo ti me mondok kwak agae, nogo ti yo. Nir o time nogo ti nir ndawi nggwi mondok kwak. Ndawi nggu logonet weno me o, ndawi mbo e pun mban wete o kwandi, nimbi nir aakumi Lani nogo ti tenggen ndenggo munggarak nogo. Tenggen ndenggo logonet nogome o kulaga, kulaga ti yorinago, an yorinago. An kulaga togop nogo yogondak wonok kiya undi eme. Togop paga nogo logonet, eno te eringga yogondak kondom me aranom nde nipirok logo mene. Eno logo laga yi, laga yi yago nogome. Ndawi nggu me eno te kwe ambe mburuwa we warak. Eno kugi undi ya lega nogome piram be mbu wagerak me. Eno wonok kiya nogo bo nungga. O ebe kagatak paga. Eno wa kugi nogome ne ndu wagarik. Mano magi mbirak lambonuk me nogo kugi nogo mben ngguri awomba. Togop mendek ti nogo ti nit ndawi nggu nggarak nogo ti ambi men kampanye koba, ambi nir aakumi nen kagatak paga eku nogo, ndi ambi weti men gereja andi yagatak paga eku nogo, togop ti wa eri nogo weno. Togop mendek, an yogondak kampanye paga ti me atak nen mbi, togop lariyak urak ndi ari logonet kenok, ndawi nggurak ari logonet kenok. Ti an enen mbake logonet, yogondak nen ti, togop yogondak kenok, lariyak kuwak eke logonet, eringga, kondom togop ti kenok ka, wone yo kobe eriyak ka, ndi ndawi nggu wo logo, togop ti kenok ta abok kin wonogo nuk, nen togop ti ke eriyak mbagirak. Ndi ambi yogondak, it yogondak abi onggolan yak mbako logonet kenok. Ka mendek weti men kuya kulwe kulwe kuwak gana bikin mbako logonet kenok ti. Eringga kondom ti mendek kuno time bi norak. Ewo wonikiya nogome inapirok anggen erogo weriyak kenok nogome nen iti yirik punuk eruwak nduk. Yo, ndi ambi, yo, nowe nawot togot, op eriyak. Yo, op eriyak o, op eriyak mendek, an nowe nawot, wone o tiari rogo ai kenok. Eringga ti, o ti lek punuk, ekak eriyak, togop nen. An wone yurak me yurak mbirogon mbalorak lek. Togot, an aniki pegele nogo o Amerika, ti eringga kondom ti mendek ti apu tawe, liru mamunggo manggana po time nggirik nogo piwu nogome. Togop logo wembe aku logo wembe ano ti, ne kulogwe nogome ti logo lambunik agu nogo ti lambun nggwe rogo pe kunggarak. Togop mendek eringga i mbagak nogo ti, abu, ti mendek yirik punuk. Ta ti nak logo agangen togop mbe age nogo ti. Eringga kondom ti me yirik punuk mban mene ekak eriyak o. Wone nen ebe mondok ka o Papua yi mondok ka yi mendek ndi mendek ya ya abu wone agan warak nogo mba. Wone rogo wi kwe yogondak tawe wanggwi ti mba. Ti nak logo agangen ti paga. Yogondak ninebe mene togop agangen ti yamu purak me ti paga nogo. Nogo lambu lambu yo ta paga. Lambu nogo nak ka ke ka ta paga. Kugi nogo wiga gege me. Nowe nawot an ti e wa lek nogot an ta we mban kwan we wone yi. Nowe nawot mbo wone mu mbi mbagirak me ti yagi o, nowe nawot kinaonak wa. It aakumi ni rogo Papua mendek ninom ndariyak. Ti wone eriyak nak me nduk. Wone yi kirak mbagirak me. Yagi o nowe nawot kwa. Wa. It aakumi ndonen ewa a. Time ti iniki neno. Wone ara mondok kwak agan weno. Ti iniki lembo neno. Agan wi. Togop ke wone yogop bi lembo nen ke kaga. Yogop bi an iniki maganak konda mi andi ke yoligo. Yagarak ti. Ti mendek nogo te apit. Yurak. Nduk nen yagi o nowe nawot kinaonak wa. Wa, wa, wa. Kinaonak wa.